Sjórænarin Blóð og hansara ræðuligu sjórænarar høvdu siglt og herjað á teimum sjey høvunum í mong, mong ár, men slíkt ódnarveður sum hetta høvdu teir ongantíð upplivað fyrr. Blóð skipari ivaðist í, um prúða skúta hansara megnaði at halda tørn ímóti hesum øgiligu brotum. Nú er ov seint at flota róðrarbátin, mutlaði Blóð skipari, meðan hann sum ørur surraði seg fastan í róðrið. Ein gamal sjógarpur sum eg óttast einki, men gævi eg kundi bjargað tí vøkru prinsessuni, sum eg fekk av galeónini, afturat trimum kistum av gulli og 66 tonnum. Er hon góð, Mumi? Ja, øgiliga góð. Hetta er eitt ræðuligt ódnarveður. Ja, gott at eg ikki siti einsamøll heima í kvøld. Her í Mumihúsinum er so trygt. Hvat var hatta? Eg haldi, at tað var eitt træ, sum brotnaði. Tú, Mumi? Ha? Kanst tú ikki lesa eitt sindur fyri okkum? Kann eg lesa her, sum eg kom til? So mást tú fyrst siga, hvat er hent. Tað hevði komið væl við, hoyrt eina góða søgu í hesum veðrinum. Ja, hatta var eitt gott hugskot. Men hon er eitt sindur óhugnalig. Tað ger onki, fortel tú bara. Eg toli nokk so nógv av. Ja, og hon er um tann ræðuliga skiparan Blóð og allar sjórænarar hansara. Teir hava rænt eina kongaliga galeón og stolið hópin av gulli og eina prinsessu. Hatta ljóðar sum ein spennandi søga. Heldur tú? Ódnin leikaði so í, at tað góða trímastraða skipið sendist higar og hagar, sum var tað bara eitt pottabrot. Ikki so galið, sonurin. Heilt hugvekjandi í hesum veðrinum. Blóð skipari sá, at prinsessan lá svímað á dekkinum. Hon mundi hava verið frá sær sjálvari av ræðslu niðri í síni trongu, illa rúkandi gøt. Hjarta hansara bankaði eymliga fyri hesum vakra fanga. Sama hvat hendi, so mátti hon undir ongum umstøðum fáa mein. Mamma, kann eg fáa ein temunn? Ja, skal eg koma upp við honum? Nei takk, eg eri liðugur fyri í dag. Skulu vit ikki øll fáa okkum ein drekkamunn, ella kanska saft? Jú, eg eri heilt turrur í hálsinum. Tað verður tú av at lesa hart, góði. Kann eg fáa jarðberjasaft? Kann eg eisini fáa jarðberjasaft? Nær væntar tú beiggja tín aftur, Snorkadidda? Eg veit ikki akkurát, um einar tveir dagar, haldi eg. Eg haldi, tað er gott, at Snorkadiddan býr hjá okkum, meðan Snorkil er burtur. Ja, tað hevði ikki verið stuttligt hjá henni at sitið púra einsamøll í hesum ódnarveðrinum. Nei, nei, tað er vist. Hon søkkur skjótt. Ja, hon heldur ikki leingi í hesum veðrinum. Vit mugu bjarga manningini. Vit fáa ikki bát út í hesum líkinum. Er nakar av manningini funnin? Nei, eingin hava bjargað seg til lands enn. Hvussu er? Hava tit ikki frætt, um fólk longur norðuri hava sæð nakað? Nei, harra politimeistari, eingin er funnin. Hvat skip var hatta? Eitt sjórænaraskip. Hvat? Eg helt meg púra vist síggja eitt svart flagg við skølti. Við skølti? Ja, og niðast vóru tveir krossaðir lærleggir. Tað var einki at mistaka seg í. Og eitt rætt sjórænaraflagg, tað var tað. Hevur tú meg til rukku? Als ikki. Men tað er alt ov langt burtur til, at eg síggi nakað flagg. Ert tú nú púra vísur í, at tú sást tað? Royn hendan. Hetta sigur tú nýstani. Hví gavst tú mær hann ikki beinanvegin? So fór handan. Um hatta var ein av teimum gomlu sjórænaraskútunum, er einki løgið í, at hon sakk so skjótt. Nú mundi hon vera nakað meir. Eg veit ikki, um tað var eitt sjórænaraskip, men tað líktist, tað gjørdi tað. Og enn er einki rikið upp á land. Ikki so mikið sum ein flís. Løgið, eg las eina bók um sjórænarar so seint sum í gjár. Eg haldi, at teir í veruleikanum eru nakrir harðir hálsar. Í bókini hjá mær vóru teir reystir. Gabriel var ein teirra. Sjórænari? Ja, sjálvandi tað. Meinar tú tað? Tað er heilt vist. Sigla á teimum sjey høvum og fylla lastina við gulli. Ja, men gloym ikki, at so hevur tú noyðst at stolið gullið frá onkrum. Á ja, so skuldi eg kanska ikki endiliga herjað og rænt so nógv. Tað hevði kanska verið eitt sindur býtt. So ert tú bara vanligur sjómaður. Mumimamma, hevur tú sæð Mumi? Nei. Hann man vera niðri hjá Mumriki. Her er bræv til tín, Snorkadidda. Eg hugsi, tað má vera frá Snorkili. Takk fyri. Lítla Mý, bíða mær eitt bil, eg skal bara lesa brævið fyrst. Les so. Oj, oj. Hvat skrivar hann? Hann skrivar, at hann kemur í dag. Longu? Og eg havi sjálvandi ikki ein bita í húsinum. Tað skalt tú einki hugsa um, tað man fara at ganga. Tit bæði kunnu eta døgurða her hjá okkum í kvøld, Snorkadidda. Túsund takk, Mumimamma. Snorkil man hava fingið sínar maskinlutir skjótt, síðan hann longu kemur aftur í dag. So fer hann at gera flúgviskipið liðugt, ha? Ja, kanska. Hann átti at bygt tað til eitt flúgvandi sjórænaraskip, so hevði hann aldri verið fangaður og eg skuldi verið besti maður. Teir eru ikki her. Hvar í víðu verð munnu teir so vera farnir? Teir eru heldur ikki her. Eg veddi eina millión uppá, at teir eru farnir oman á strondina. Teir eru forvitnir eftir at vita, hvat er rikið upp á land í óveðrinum. Tíbetur er einki hent við hangarinum hjá Snorkili. Hvat bagir? Eg helt meg hoyra okkurt í áni. Hvar? Inni í húsinum. Á, so man Snorkil vera komin. Á, ja, sjálvandi, tað sigur seg sjálvt. Halló, hetta er eg, Snorkil. Snorkil, hvar ert tú? Snorkadiddan? Slepp henni, tú! Á, so var hatta veruliga sjórænaraskip. Ja, tað er einki at ivast í, og vit hava longu fangað teir, ið svumu í land. Eru tit vísir í, at tit hava fingið alt harkaliðið? Tað halda vit, men vit vita jú ikki, hvussu nógvir teir vóru í tali. Vit mugu heldur byrgja okkum inni í Mumihúsinum í nátt. Tað er ikki gott at vita, hvussu er við sovorðnum beistum. Hú, eg má heldur fara til hús, altso eftir vakstrarhúsinum hjá mær. Kistur og romm og rustaðar jakkir, lat meg fáa fatur í tær. Á! Slepp Snorkadiddan, tín stóri drumbur, annars verður tað bara ringast fyri teg sjálvan. Halt kákin saman, allar dvørgur. Eg havi fagrasprund til gísla, og gerst tú ein vørð, so doyr hon. So hevur tú bara teg sjálvan fyri at takka. Fyri hvat? Ver har! Tú skalt so dekulin dansi tann ikki bíta meg aftur, tín høggormur! Tú nertir ikki eitt hár á høvdinum á henni! Kloyvdi klyvari, tín lunkaði grønertur! Rommus skipari ger sum hann lystir, vara tín munn! Hví tekur tú ikki heldur meg í staðin? Eg eri nógv lættari! Ha! Hávarnir høvdu doyð í látri, læt eg teg ganga plankan. Og teir høvdu fingið forstoppilsi, tín øltunna tú ert. Sissa teg nú, Stubbi, og lat kanónportrið aftur eina løtu. Hvussu eitur tú? Eg eiti Lítla Mý. Eg eiti Rommus skipari. Far tú nú eftir onkrum, ið hevur týdning her í dunnuhylinum, og tað skjótt eisini, Lítla Mý. Tú heldur fingrarnar burtur frá Snorkadiddan, til eg komi aftur, skilur tú? Eg røri hana ikki. Lýgur tú, so verður mín hevnd eitt ræðuligt blóðbað, hoyrir tú? Ja, ja, eg hoyri teg. Tú ert kringsettur, Rommus skipari. Lat gentuna fara og gev teg undir. Tú hevur ongan møguleika. Heldur tú, at eg gevi meg undir ein uppblástan bløðruskalla sum teg? Gentan er bæði bleyt og hyggilig og heilt eggjalig. Mær hevur altíð dámt væl ljósharðar. Tit kunnu fáa hana fyri eitt skip at flýggja í. Hoyr meg, Rommus, vit hava fangað alla manningina hjá tær. Dekan, farið! Tú ert tann seinasti, lat nú Snorkadidduna fara. Meg fært tú ongantíð, tjúkkibolli, men takk fyri at tú bjargaði monnum mínum. Kallar tú hasar apukattarnar menn? Ah, eg hoyri, at tú kennir teir, men mær tørvar teir kortini. Slepp teimum leysum og gev mær so eina góða tveymastraða skútu við 50 kanónum, 20 tunnur av rommi og ein sekk av gulli. Høgt fast. Tað var ikki júst hesa støðuna, vit lærdu um á politiskúlanum. Harra politimeistari, kanst tú ikki gera so væl at fáa Snorkadidduna frá hesum bølmenninum? Róligur, eg geri alt, eg kann, Mumi, men støðan er bæði hættislig og vandamikil, her ræður um lív og deyða. Ja, men Snorkadiddan hevur einki við hetta at gera. Tað nýtist tær ikki at siga mær, eg veit tað væl. Ó, gævi eg var urtagarðsmaður. Halló, Rommus, ert tú har enn? Slepp monnunum hjá mær leysum og fá mær hatta skipið og minst til 50 kanónir! Hoyr, tín fjákuti sjórænari, seglskip hava ongar kanónir nú á døgum, syrg bara fyri at sleppa Snorkadidduni. Krút og kanel, hvussu skjóta tit so hvønn annan, fjaðurskotnu dólgar? Tit fáa ikki gentuna, fyrr enn eg fái skipið. Mumipápi eigur eina gamla byrsu, sum tú kanst fáa, um tú letur Snorkadidduna fara beinanvegin. Tú hoyrir nú, tín kvapsuti landkrabbi. Tit fáa 2 tímar til at fáa mær hatta skipið. Sodana. Hatta var mín seinasta ávaring, tykkara láturverdu náttpottar. 2 tímar, annars er gentan fokin. Ver ikki bangin, vakra, eg skal ikki nerta eitt hár á tínum lítla høvdi. Eg má bara hótta hesar býttlingarnar við onkrum. Nú verður tú skjótt hávamatur, skilja tit? Ah! Eg geri tær einki. Men tað ljóðar ræðuligt. Antin geva tit mær skipið, eik við tveimum mastrum og 50 kanónum, ella gongur hon plankan innan sólsetur. Tú, ýl nú ikki aftur. Hvaðani skuldu vit fingið eitt tílíkt skip? 2 tímar, hatta er ein vanlukka, og hvat fer Mumimamma at siga? Á, Jesus, hvat skal eg gera, hvat skal eg gera? Eg veit hvørki út ella inn. Eg veit, hvat vit kunnu gera, stjóri. Vit kunnu klintra upp á takið, bora hol niður ígjøgnum og blaka okkurt tungt niður í. Sig mær, hevur tú etið rommpudding, tín kúla? Ert tú púra gagag? Ja, men vit kunnu eisini festa eld í húsið, og so høvdu tey, hvussu er næsta komið út? Ja, tað er púra vist, ja. Býttlingur, hvat havi eg gjørt? Eg má vera hóvligur, her ræður um lív ella deyða. Ert tú har, Rommus? Hoyrir tú meg, skipari? Hevur tú longu alt klárt til mín? Vit hava ikki so nógv skip her í Mumidalinum. Yvirpolitisturin eigur eina gamla slitna skonnart, men hann er ikki sørt eymur um hana, hon er hansara kærasta ogn. Og eg vil hava eina skútu, sum kann sigla til Spania. Kom nú niður á jørðina, kæri skipari. Tú hevur einki ólógligt gjørt her í dalinum, so eg kann ikki seta teg í geglið. Gloym alt um hatta skipið, so sleppur tú burtur hiðani í frið og náðum, tað lovi eg. Vit skulu bara hava Snorkafrúna, so kunnu tú og menn tíni fara. Vit eru sjórænarar sjálvir, ikki fjallaránsmenn. Eg havi annars hoyrt, at nógvir góðir og feitir flutningar eru at herja á handan teir einsligu tindarnir. Ljóðar tað ikki freistandi? Ódnarveður og eitur, tú kanst ikki vera rættsiktaður, tú tjórneyt. Tjórneyt? Nei, orsaka, dromedarir, bløka, hím. Nú verði eg skjótt illur. Og á mínum skipi hevði tú darlað úr stórmastrini. Á politiskúlanum lærdu vit at vera fólkaligir. Og í mínum fongsli hevði tú hvørki fingið vatn ella breyð, tín kálvaknýggjaði sjórænari. Og eg kundi tikið, og eg skuldi so. Eg havi alveg sagt mær, hon sett eisini vekk her, og nú kann hann vera okkara vegna. Nú er ein hálvur tími farin. Nú er bara ein tími eftir. Ein lagna verri enn deyðin bíðar henni, so vita tit tað, dólgar. Snorkadidda, ver ikki bangin, eg skal fáa teg út. Áh, vatn, vatn. Hvat nú? Eg má fáa vatn, eg eri so tyst. Vatn? Eitrandi drykkur. Oj! Tann unga daman skal hava vatn, og tað skjótt eisini. Tað kemur beinanvegin, Snorkadidda. Eg gevi henni tað. Tað er ov hættisligt. Lat okkum ikki larja um tað, Mumi. Hoyr, politimeistarin, lat bara Mumi gera tað. Eg havi fingið eitt hugskot. Hevur tú? Men tað er ikki heilt vandaleyst, má eg viðganga. Torir tú at royna, Mumi? Sjálvandi. 7000 traðbein, hvat gera tey? Ótrúligt at lata eina unga damu bíða so leingi. Tað er í lagi, eg kann saktans bíða eina løtu afturat. Nú tú nevnir tað, so hevði ein drammur ikki verið á vegnum. Eg eri heilt turrur av at geyla eftir hasum tápuliga tjúkku bollanum. Oj, lat eisini ein tystan sjómann fáa ein dropa. Eg havi okkurt við. Kom so inn við henni, men bara tú. Eingin vandi, eg eri heilt einsamallur. Og tú hevur eisini okkurt við til mín? Ja, harra skipari. Tú verður har, drongur, set bakkan frá tær. Tað størra er til tygara, og tað minna er til Snorkadidduna. Og so fert tú longur aftur. Gott, statt har. Hví er hetta so reytt? Tað er mammusa heimagjørda jarðberjasaft, hon smakkar væl. Soleiðis spæla vit ikki, tú. Hon drekkur úr tí stóra krúsinum. Ó, ja, men hví, tað lítla er hennara. Jarðberjasaft er ikki tað, ið mær dámar best, lítli mín. Tað minna er ivaleyst til mín. Nei, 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 Snorkadidda, tú mást ikki drekka tað. Er tað kanska eitrað ella hvat, vinur mín? Skiparin. Ikki eitrað, men sovipulvur kanska? Eg hugsaði mítt. Tað ruggaði ikki rætt, at tú komst við tveimum gløsum, drongur. Drekk! Takk, men eg eri ikki tystur. Hvat ræðist tú? Tú hevur sjálvur sagt, at hon ikki er eitrað. Drekk! Mumi! Nú so, tú ert kanska drongur hennara. Konufólk læri eg aldrin at skilja, men annað tykkara skal undir øllum umstøðum drekka hetta. Lat meg drekka tað, eg skal bara drekka tað. Lat meg fáa tað. Mumi, lat vera, okkurt skal, man verður ikki drekka tað, Mumi. Ver ikki bangin, Snorkadidda, tað er ikki so skaðiligt. Tað fer ikki at bila. Drekk so, hundur. Meira, alt sum tað er. Niður við tí, lítli mín. Ja. Gott, at eitur ikki er í, ja? Ja, skipari. Og heldur einki sovipulvur, ha? Nei, sjálvandi. Mumi, ó, Mumi! Sissa teg, lítla mín. Tín feiti vinur fær sær bara ein góðan blund. Ha! Hann helt seg kunna lumpa Romnus skipara. Nú fari eg at vita, hvussu hetta reyða svansið smakkar. Ah, ikki so galið av at vera barnasprutt. Eg gleði meg at síggja grønini á teimum, tá tey síggja, at Romnus skipari enn stendur uppi á konvoluttinum. Nú mugu vit heldur biðja um ein lítlan til tín, tí nú havi eg drukkið alt. Ha? Mumi? Eg læt einki sovipulvur í tað stóra krúsið. Vilt tú ikki hava ein smakk, Snorkadidda? So alt var bara spæl? Ja, tað riggaði bara væl, ha? Ó, Mumi! Romnus skipari vaknaði ikki aftur tann dagin og heldur ikki næsta dag, og tá hann at enda kom aftur fyri seg, dukaði tað so illa í høvdinum á honum, at tað var sum skutu 50 kanónir inni í tí. Eina viku seinni læt politimeistarin sjórænararnar fara, tí teir høvdu hóast alt hvørki herjað ella rænt í Mumidalinum. Og tað bar eisini illa til við ongum skipi. Nú søgan er liðug, so stuttlig hon var.